بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إن شاء الله, къе чна виридалайни шерефлу илим тир ва виридалай афзал ва виридалай герек, вири илимрин вине кьиле авай илим тир Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрикай кӀелда. Ктабдин тӀвар قواعد الأسماء والصفات مع بيان أسماء الله الحسنى ومعانيها. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрин къайдаяр ва Аллагь Тааладин гуьзел тӀварар баян гуда ва абурун манаярни. Ктабдин иеси шейх Абдулмугьсин Къасим я, Пайгъамбардин мискӀинда, عليه الصلاة والسلام, чӀехи имам ва хутбачи я. Лугьузва: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالله خلقنا لعبادته. Аллагь Таала чун вичиз ибадат авун патал халкьнавайди я. Ва Аллагь Тааладиз чавай ибадат жедай туш Аллагь Таала чир тахьанваз. Ва Аллагь Таала чаз чир жедай туш адан тӀварар ва сифетар чир тахьанваз. Лугьузва: وقد عرف سبحانه نفسه لرسله ليعبدوه. Аллагь Таалади вичин пайгъамбар, элчийриз вичикай хабар ганва, вичиз ибадат авун патал. Мусадиз лагьай тир, عليه السلام: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. Гьакъикъатда зун Аллагь я, залай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь гъиз авач. Ва заз ибадат ая тек. Тек заз ибадат ая. Ва Мугьаммад пайгъамбардиз лагьай тир, عليه الصلاة والسلام: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Чир хьухь ваз, авачирди Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь. Ва умметдиз лагьанва: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Я Мугьаммад, хабар це зи бендейриз, гьакъикъатда зун гъил къачузвай регьимлуди я, غفور رحيم я. Ва абуру жагьил тирвиляй, Аллагь Тааладикай чин тийиз, ширк гунагьна Аллагь Тааладиз тай-туьш шерик гъанай, абурукай лагьанва Аллагьди سبحانه وتعالى: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Абуруз Аллагь Тааладин къадир чир хьанач. Къиямат юкъуз чил са гъвечӀи са шей хьана Аллагь Тааладин гъиле жеда. Цавар вири эрчӀи пата жеда. Пак я винел авай Аллагь абуру гъизвай шерикдикай, ширк гунагьдикай. Лугьузва шейхини: ومن كان بالله أعرف كان منه أخوف. Низ Аллагь Тааладикай пара чир хьайитӀа, адаз пара кичӀе жеда Аллагьдикай. ГьакӀ хьайила Аллагь سبحانه وتعالىди хабар ганва: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Гьакъикъатда Аллагьдикай гьакъикъи кичӀезвайбур анжах алимар я. Лугьузва Ибн аль-Къаййим رحمه الله: эгер Аллагь Таалади са инсандиз хийир гуз кӀан хьайитӀа, адаз хъсанвал ийиз кӀан хьайитӀа, а инсандин рикӀе Аллагь Таала пара кӀан хьун тваз кӀан хьайитӀа, ада вичикай, яни Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрикай, Аллагь Тааладин чӀехивиликай илим, хабар гуда. Ва адан хур ахъайзава, гегьеншарзава, яни вилер ахъайзава, илим гузва, нур гузва рикӀиз. Ва ахирда лугьузва шейхини: и илим виридалай герек тир, виридалай чна гзаф фикирни гана кӀанзавай сифте илим тирвиляй, за и ктабда эвела и тӀварар ва сифетрин къайдаяр баян ганва, правилаяр, ва абурун делилар гъанва, ва алимрин гафар гъанва кӀаникай. Ва гьакӀни кьилди Аллагь Тааладин тӀварар ва гьабурни виридаз баян гана, тафсир ганва. Ва ктабдин тӀварни قواعد الأسماء والصفات مع بيان أسماء الله الحسنى ومعانيها. Фикир це, стхаяр, أهمية معرفة أسماء الله وصفاته. Гьикьван чаз герек я Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрикай чирвал хьун. Сад лагьайди: أن العلم بأسماء وصفات أصل العلوم. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чир хьун им илимрин асул я, фундамент я. Кьвед лагьайди: أن الله خلق الخلق ليعرفوه ويعبدوه. Аллагь Таалади инсанар халкьнавайди я вич чир хьун патал, чир хьайила кьулухъ вич ибадатдал текарун патал, вичиз ибадат авун патал. Ва Аллагь Таала гьикӀ чирзавайди я чаз? Анжах Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чир хьайила. Пуд лагьайди: Къуръанда гьикьван аятар ава, Аллагь Таалади вичикай чаз хабар гана, чирвал ганва. Муса пайгъамбардиз лагьайвал: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. Гьакъикъатда зун Аллагь я, залай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь авач. Гьакӏ хьайила анжах вуна, я Муса, тек заз ибадат ая. Стхаяр, Къуръан алимри пуд чкадал пайзавайди я: пайгъамбаррин кьисаяр, гьалал-гьарам, яни Аллагь Тааладин эмирар, къадагъаяр, агькамар, ва Аллагь Таалади вичикай, яни тӀварар ва сифетар, Аллагь Таала квелай рази я, квелай рази туш. Ва ибур гьалал-гьарамдин аятрилай пара авайди я. Кьуд лагьайди: вири пайгъамбаррин пеше, гьабуру хиве тунвай кӀвалах Аллагьди سبحانه وتعالى халкьдиз чирун, Аллагь Тааладикай хабар гун. Ва вад лагьайдини: Аллагь Таала Къуръанда лагьана эхир: قل هو الله أحد, лагь, ам Аллагь тек я. Яни квел тек я лагьайтӀа Аллагь Таала, пуд шейинал: Раббивилелди, яни Аллагь Таала тек Халикь я, цавар-чилер халкьнавай, вичин ниметрал идара ийизвай гьар са кӀвалах, камил агъа я цавар-чилерин. И кардал ам тек я. Яни Раббивилел тек я. Кьвед лагьайди: Аллагь Таала илагьвилел тек я. Яни чна лагьана эхир: Аллагь Таала Халикь я, гьада идара ийизва, ва кьвед лагьайди чна илагьни гьам я лугьузва. Яни Аллагь Таала ибадатдал текарун лайих я ва и кардал ам тек я. Яни чи амалрал Аллагь Таала тек я. Яни чи ибадатар вири вичи къалурайвал Аллагь Таала текарзава ва шерик кутазвач и карда. Ва пуд лагьайдини: Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрал Аллагь Таала чна текарзавайди я ва адаз ухшар авай са шейни ва яки са касни авай туш. Яни Аллагь Таала чна тӀварар ва сифетрал гьикӀ текарда? Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар чир хьайила кьулухъди. Ругуд лагьайди: вири инсанриз, яни игьтияж авайди, муьгьтеж я Аллагь Тааладикай чир жез кӀанзавайди, Халикьдикай чир жез кӀанзава, адакай хабар жез кӀанзава, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар. Ирид лагьайди: Аллагь سبحانه وتعالىди чи игьтияжар кьилиз акъудзавайди я гьамиша. Яни чун вири Аллагь Тааладиз муьгьтеж я ва чна тӀалабзавайди Аллагьдивай. Чна тӀалабдайлани гьадан тӀварар ва сифетралди тӀалабзавайди я. Ва Аллагь Таала вичи лагьайвал: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Аллагь Тааладиз гуьзел тӀварар ава, гьа гуьзел тӀвараралди Аллагь Тааладиз дуьа ая. Иншаллагь, чна давамда.